Нохчийн политикан эмигрант Умаров Мамихан верах цуьнан гергарчара видео тӀехь дина мукӀарло гӀуллакх толлучу заманчохь тидаме оьцур ду шаьш, аьлла Австрерчу талламчаша. Фейсбукехь Ӏораяьккхинчу видеох талламчашна хууш ду, немцойн матте гочйина иза. ГӀуллакх луьстучу заманчохь цуьнах пайда оьцур бу оха, аьлла Лахарчу Австрин полицин урхаллин векало Баумшлагер Йохан. Карладоккха, кхаарин дийнахь Венехь вийначу Умаров Мамихана, Венера Анзор аьлча шуьйра вевзаш хиллачу политикан эмигрантан гергарчара иза вер шайна тӀелетира. Шаьш дӀаяздина видео социал машанашкахь а, мессенджершкахь а яржийра цара. Ставрополь кӀоштан Кочубеевн кӀоштарчу номер 1 йолчу колонехь 31 шо долу тутмакх вийна. Цуьнан цӀе йоккхуш яц. Стаг верна хан токхуш хилла иза. Стаг вийна таӀзар токхуш хиллачу набахтерчу шина тутмакхан дов даьллера. Оцу конфликтехь цхьаммо шозза эчиг ирбина чӀу тоьхна хилла шеца къуьйсучунна. Оцу меттигехь велла иза, аьлла хаам бина Ставрополь кӀоштарчу талламан комитетан урхаллехь. Стаг верна бехкевечу 39 шо долчу тутмакхана дуьхьал бехк-зулам гӀуллакх долийна. Талламан комитетехь дӀахьедарца, карарчу хенахь цхьамогӀа экспертизаш яр ду оцу зуламца доьзна дӀахьош. ТӀаьхьарчу дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь коронавирусах ялх стаг велла, 378 цомгуш хилла. Оьрсийчоьнан уьнна дуьхьало йечу оперативан штабо бечу хаамца, кхо вахархо велла Ставрополь-махкахь, цхьацца кхелхина Дагестанехь, Адыгейхь, Краснодар кӀоштахь. Юьхьанца дуьйна Къилбаседа Кавказехь ковид-19 цамгарх велла 9036 дархо. Дийнахь-буса коронавирусах цомгуш хилла дукха нах къаьстина Ставрополь кӀоштахь, 125 стаг. Официало бахарехь, 48 573 стаг хьакхаделла уьнан Къилбаседа Кавказехь пандеми яржичхьана схьа. Оьрсийчохь 795 038 стагах. Федералан штабан информаци дукхахьолехь йогӀуш ца хуьлу регионашкарчу терахьашца. Хьаькамаша иза дузу Москвахь, меттигашкахь цомгушнаш зер кеп-кепара дӀахьош хиларца.